Oke. Menemani Tobara yang ritual mantada besok. Barat untuk datang menyampaikan doa kepada leluhur. Jadi, ini adalah rumah keluarga yang hendak melakukan ritual mantada besok. Sekarang namanya masuru. Ya, masuru. Masuru juga bisa diartikan membersihkan diri. Kalau kita mau berdoa itu jelas kita akan membersihkan diri dulu, mengaku segala, menyadari segala kesalahan-kesalahan kita dan semacam sebagainya. Ya, supaya doa kita diberi dengarkan. Ini namanya di mana? Di Bokko? Bokko Durian. Bokko Durian. Ya. Nah, jadi beras yang akan dipergunakan untuk ritual besok sementara ditumbuk. Ini dilakukan secara tradisional juga, ya, tidak digiling. Yang sudah digiling. Nah, jadi ini masih betul-betul tradisional. Secara tradisional. Nah. Iya. Panasir langsung. Dai. Sara jaringan te, te wanna male te. Iya, karang ke bang ele linggo. Rero buntu te na. Tae' na bisa tiro to mambela te. Na buda kayu rero kita bisa buntu lah. Iya, na patah mangka te. Pertengahan buntu. Iya. Iya. Oke, kopi wamu dolo. Jadi ini tau Durian te le? Iya. Tau Durian, Bok. Iya te todomi napo tu disanga Tali Sibawa. Todomi sanga napo. Iya te Tali Sibawa dolo. Basa kita kadake disanga tu bok golena nada. Iya. Jadi male digarakan lantang lan pangala' ni solan tama. Iya. Na sanga bulan na de lalu. Kira roring la. Roring. Nah, kalau kau bersurit. Saya tama dibantu baina. Angkat di tiang. Ko ya tonna saya tama to. Ko sangan kumana ko baina baina. Oh. Na, ya na kate baina. Dadi mo to tu Tali Sibawa undi. Oh, yamo te Tali Sibawa undi. Male ma'baluk rotan ma tulumba tu pasa' aja na ilo ma'baluk rotan. Iya. Ya kitami anak wanna datu. Mereka tahu anak kapulung. Komi de tu datu. Atu anak wanna datu. Jadi ni ya mo ne sa ka tongan do pasa'. Komi de datu. Loko patirona ke pasa' ya nakuya. Selangan tonna pasa'. Nako na umba mira. Nako ta de pasa'. Nako inde te tu batu papan nanai perrokan tekkenna rokko na taru batu papan. Nako namba lalan tekkenna. Nako sike masule nako mi de datu tae' na tongan. Oh, nako to na bo, to na kumba mira kaya nako satu pa. To natiro mi nako do mo mai. Silai ba rotan. Roda ma'baluk rotan. Susi to. Saya na pembusukan ni tu tekkenna. Na male patop, na male patop tu songko'na do tekken, na male membasa nako kotiro. Isangku pada dipake nakun. Iya. Pokoknya na reda ko to tekkenna. Sike masule tu batu. Pokoknya male masule to. Pasa' pole disua lomo dipatambai. Nako mi de tae' paku bisa male, sa tae' paku pokadan tu matuangku. Pasa' pole pake lebih paralina. Oh. Pasa' pole serok ko. Komi de tu Tali Sibawa undi. Apa dari paralon? Masih ma' lokal ko tau. Apa ya to misa' nako tae' kita, ya dipatambang kunni. Lepas sibali kunna kana datu. Nako tae' kubisa sibali ya kana datu ko. Na apa dia tae' na bisa. Ni tae' ni bisa sibali ya kana datu. Ya tu, nako ya tu aku. Olo-olo dikanda aku. Oh, olo-olo indo'ku. Nako de datu. Semu ba. Nako anu, bala ku ko sembai na bai. Bai dikanku indo'ku. Aku, nako la, ko la semu ba. Nako mi, iyo. La semu iya sola indo'ku ya ku ma. Biasa na ase. Ke tae' tompa tua bayang ge, na lili parentami de Palopo. Nako iyo bisa. Susi to. Ya tonna tae' mo ya tallung allo tallung bongi mo ya. Tallung bongimo tu sikande tu malillin tae' na masiang. Nokomo de Tali Siwawa to, oh. Ya to tondok ko ya to pitu para rumah tangga tu tau tae' na lusuran banyu. Oh, nokomo de tu datu. Lokung kuanni. Mikuan bandara mipolosongan kai sa tae' na masiang. Ni ake milusuran ni banyu. Oh, dilusuran tu banyu. Na, ko male ri masiang to nalambi'mi masiang. Oh, na susi to. Ya to nissami sabau e kuma si baya sendatu tu. O si baya sembai tu Tali Siwawa. Na, yamo to na male rokko. Lo natiro na kanassai kuma manassa kaya. Iya. Se rokko. Katonna ma rokko do banua. Tae' de ni tangga to mitingara langan loteng. Ko tae' to mitingara. Na tallung allo tallung wang mi yolu nakua bala ku, ku kitai. Na tae' ta' di tangga mitingara. Di somo de ta' tau lo me paku solo tandua. Nako ya to tandua ala sisa malando to. Kalando. Pekalandoi. Da' mipipo'boi mitolloi. Ya to utan paku pekalandoi. Da' mipipo'boi mitolloi pa kilolowan tama kurin. Oh, saba' inde de to datu atu nani lingkit ta' ilangan tu palungan. Susi to. Na lama de sia bau e to, to utan dua. Dipasusi de to. Napasusi to langan no. Disingki dikua na kombi malese kun di kota to mitingara nakua. Noko, nokomo de to, ya, maka duka tun de meke, tae' bang ni pipo. No mbo de ko la kande te datu e, tiro bang ni, mo de ko kande. Na ton tio mo de to susi to, noko, no mbo de ko kande te taru kalando e, dipasusio mo de to langan to, na mingurungan kita. Oh. Susi to, nakita langan. Nikomo de tu sia datu kuanni. Ko yamo manassa. Opu do, opu Toraya tu. Tapasisaoni manukta. Iya. Oh, susi to ciritanna. Nako de, yamo. Nako piran. Nako, ko tallu bongi, nako, ko kulopan nale. Narampunmo de datu to, tu manuk sikapatu londong. Disalokkoi. Na sero de rokko rampu manu-manu. Dipasisaoni tong kebong manukna bawe. Kio, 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 kio. Ta' pada noni manukna datu. Na kue. Pesaratu manukna noni, ta' masian noni manuk. Ta' bang apa noni manuk. Noni wang manuk. Nakomo de to. Tasisimporo sanula. Rari atu na simporo datu, Datu Palopo. Na bambalu ya tu anu. Satu manga datu. Serokko. Di ba. Naloi datu tu bambalu mandu makar. Diparokko to bui malellok. Tae' na bisa dibuka. Ya te pasimporona datu, dirammi manna ya rokko to bui saba' sangkadanan rari iya. Iya, rari maraya, malutte. Mana malutte mi ya, saba' tae' pakatu ulang atasi to nanu. Rari pa dipake. Tibuka nakua, kutaloko. Nakua tapasilaga tiro kota. Nakua piran ta la pasilagai, nakua kusule pennale ko pirangngallona, dua, tallungngallona, ma la duangngallo na lingkai tedongku domai. Iya. Serokko dipasadia tedongna datu, tedong simatua nasang. Nakuami de tu saba', yaku tedongku ma'tanga pitu allo do na male batta. Oh, tae' ku na batta tedongku ke tae' pile. Melambi'. Melambi' batu makaren. Na ma'tanga binti' mo to allo do male batta de tedongku to. Oh, susi to. Ma'tanga binti' to allo na dikua, kua palami tedongmi. Kupatasi tedongku. Dipalandei tedongna datu, seta tedongna baue, sumbe suna nasang, la sumusu ya. Ah, wa sumusu na, iya, telo-telo na. Ya, la sumusu ya. Male mi kono-kono, si mi kono-kono tedongna, nakua natalo tedong, tedong. Talo ke tedong. Talo tedong. Oh. Dikome den kuan to. Taino. Ya mu manassa. O putora, ya tapasusi tanta. Iyo. Oh. Sulio mo dikome to tu baue. Disua ma tau na empat misa'ni lau, lau sola dua riri. Ya tona bai sanga bulan mo to na sule rokko. Koma tu apa sia, komami nanasang na kande datu. Oh. Na, koma tu apa sia dia nakande, komami na manna iya. Sa, komi de la tapasusi mo tanta ko, kamu siamo dolo. Na, kita itu datu. Tadi sara ya putasik. Narambat tau. Narambat tau kita itu. Bau, mariri ya taina. Nakua aku siapa kun kata ya mula. Bulan aku kata. Oh, susi ta tu anunna yamto disanga tu ma'datu. Menang si cuma. Bang ida to. Iya. Aku susi tu kiri tanah. Pokok itu tongan ni masuk. Pada minta bang ari. Barang mi nirangi to nang to. Aku jo minta matua. Yo, tua. Jo minta matua. To dolo. Ya to ibiti pernah cerita kumule. Ah, ya, kore ko na tadi na to matua. Iya. Bisa nggak, na aku tunai. Nakua, tedong kasusuan na de nabasa baue rokko na. Aurong ma apa silaga. Ah, lalo ya sumusu te. Oh, diramparan tedong. Oh, lumumpa saba' marra kamu te tedongna satu maratu. Male sumbelen ni telo-telo male kondong-kondong. Ah, kono komo patalo ku tedong. Ah, takuman dolo. Oke, oke. Soalnya kuman di home ki. Oke, takuman deh. Ya, jadi dala, ya mundi, ya mundi, pakai dako' lah. Dawo, patang. Ya, pempitu pa. Pempitu kilo male. Oh. Iya, la taruh kira-kira kilo. Pitu tu tau la, macam te. Ah, karua, soalnya. Ah, karua. Karua. Karua, soalnya te. La pempitu kilo. Lado nasanga tondon be ante. Ah, dulu. Ah, apa tu. Inda la, marina macam tu. Ah, apa datu. Mana terale? Dan lalu. Kebalik itu. Kebalik. Wah, la buruan di telan to, anu kila to, oh, se ebo telan le. Ini de telan tula. La karua lan to. Apa? Oh, apa lan? Apa dukada? Apa dukada? Oh, separan le. Belum bekak. Oke, lakumande miki'. Oke, guys. Jadi beginilah. Kalau to bara' le, sanna' le. Iya, to bara'. To bara' tu yang akan berdoa kepada leluhur, namanya ma'suru', wajib makan karena disediakan oleh keluarga di sini. Jadi, selama tujuh tempat berdoa nanti tujuh kali makan. Jadi makan mungkin delapan kali kita akan makan ini. Kalau Om Piti ikut, tae' kande' bisa okko' Lombus. Tae' de' bisa le. Tae' de' bisa guys ya. Ya, oke, silakan makan. Ya, ya. Ya, oke ya. Jadi pempitu, pengkaruaki' de' la male ma'suru', pengkaruaki' la kumande. Iya. Iya. Dan la kumande duka aku mane. Ele. Ah, tu apa? Tu kan le eto, le eto risu ke. Oh iya. Tadi ate? Iya, oh iya. Oke. Jadi keluarga di sini menjamu to bara' bersama asistennya. Sekarang Om Pi jadi asisten lagi nih, guys. Nah, apa dikandean? Wah, ia tu dikandean. Ah, lendong. Ah, bale bolu. Ah, lendong. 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 Oh, bale bolu. Ah. Jumbo. Jadi lendong itu. Tambana dio bale bolu. Lendong itu lauk yang wajib. Tidak boleh kalau tidak ada lendong. Oke ya, lapor ke rumah. Nah, kumande. Nah, sampai ke alai tak jadi pendek. Bah, pengkaruaki' la kumande te tadi. Kande' bisa maka' Lombus te. Kande' bisa. Oh, ada juga ballo'. Nala dio reto riano. Alai ta lele eto, alai ta ma se. Lele eto kayu-kayu, na. Gara-gara kayu-kayu dao tu. Namo la tanim patari ko. Sa, kuku, sa, kuku. Kada kuku, kada kuku, pa ditu bang. Kada kuku, tae' bang misa'na. Ya, ya. Iyo. Taruh mo lan te. Patar mi do, tu do. Oh, apaka io. Na la kumande miki' sambil. Oke, oke, ndo'. Takumande, oke. Oh. Bale jumbo. Tae' na natiro kumande nala. Ana' po la kumande kina. Oh, na jalan mo ian, motor mo ian. Oh. Jalan jo'. Jalan jo' nia. Oh, takumande duka mo, kumo. Iya, lo ko kape bang. Lo. Kalau lendong. Lendong kapon lan itu lon na tayo. Lendong kitandok kita. Lendong kua tandukna lendong ia. Iyo, iyo. Lendong raka tu, ikan de' bale tanduk kapang. Dari ke lendong na yung tanan. Indi, di lendong ni. Oh, ia tu lendong. Iyo. Oh. Oh, kusanga ia te kukua kitanduk kita lendong. Iyo, kita di rerong. Kamu mari, kamu mari maramba. Iyo, iyo, na tae' na, ada di abi kagare na dia lupi mari dia. Iyo. Iyo. Berarti oleh nako. Ya, kukua nor kita na den tandukna. Oh, indi re, tongan na. Oh. Ya, berkumang ka na den ia lendong den tandukna. Eh, oh. Lendong tanduk, ya. Ah, ini lendong betul ini, guys. Karena tadi ini kukira lendong ini, na ada tanduknya. Jumbo. Tae' pa na barut aliwan tae' kita, tae' pa kumande bang, kari kumande bang, barut aliwan tae' le. Ah, iyo. Oke, guys, la kumande miki' dolo. Oke, guys. Iyo. Makan dia lendong ke tanduk. Oke, baik. Ya, terima kasih.